The next stop is 10 Lexington Avenue. And gentlemen, the next Manhattan-bound L train is now arriving. Please stand away from the platform edge. Stand clear of the closing doors, please. That's so cool. There's a staircase. This is a Manhattan-bound J local train. The next stop is Thompson Square. The next stop is Alabama Avenue. Attention Long Island Rail Road customers. The 1:53 p.m. train to Atlantic Terminal, Brooklyn, is expected to arrive on Track 1, Platform A, in approximately 6